Ađuna 1. Leđa pređ lalǝŋǝnia lëbǝreinialo na lǝɽǝwaṯo eŋen ŋǝđamia na eŋen pređ iŋi ŋǝrcađaṯo ṯa leđa alfiđi. Lënǝŋulu pređ lananeinia đǝnaca đame ɽetǝɽeto na ara gǝŋǝra ŋen ŋanṯa alǝɽǝwađaṯe alamǝđaiđe bǝɽan usilaga gǝŋǝlǝŋǝnia na gǝŋorba. Ađuna 2. Ŋen ŋaŋǝra ṯa leđa pređ alfiđi ŋen pređ iŋi ŋǝrcađaṯo ṯa aŋfeṯe eđamǝṯia eđen na đǝbǝreinialo eŋen iŋi ŋǝwërđeinu eđǝlwaɽa pǝlelo đalo iđi, eđa gero gǝnǝŋ gǝđǝrneinu alo ŋenŋa ŋamǝcu, aŋǝno, đǝlǝŋe, ole, ërđia, ŋen ŋǝŋamǝđa ŋǝṯur, walla ŋen iŋi leđa lwomǝn laseicia, walla ŋen ŋalo irnuŋ, walla ŋen ŋoŋǝɽo ŋǝleđa, walla laŋge ildi eđa gerṯǝlo, đǝlǝŋǝnia, walla ŋen ŋǝmǝn iŋi ŋakëɽǝnu. Na ṯa đakarnǝđiano ađerṯe eleđa lorra walla laɽǝlla, na eŋen ŋwaiña ŋwomǝn tǝŋ đǝpëpërđǝniano ađerṯe đafia eŋen ŋamǝđa iŋi eđa gǝnǝŋ gaŋǝnṯu, na ŋǝlǝŋe ŋalganun, walla ras irri irnuŋ gorra gǝlerla, walla irnuŋ gǝrra geđa gǝnǝŋ ndǝ gënǝŋu gakǝme etam gǝlëɽǝŋu, walla gafo eđaŋ đǝŋabǝɽa ŋwomǝn. Ađuna 3. Leđa pređ ŋen ŋǝrcađaṯo ṯa alfiđi eđamǝṯia eđen, đamǝṯia đaŋǝra na đǝbǝreinialo na đauṯaralo. Ađuna 4. Eđa gero gǝnǝŋ giđi aŋiđǝni gaɽo ebai walla aŋiđǝni ŋǝbaiya. Ŋen ŋaṯamǝđu ŋǝđiđia leđa laɽo lǝbai na ŋǝđǝrldiđeiđia leđa rađra pređ rǝlëɽǝŋu. Ađuna 5. Eđa gero gǝnǝŋ giđi aŋiđǝni ŋađǝna, aŋǝneini ŋen ŋubwa egaŋǝno, walla aŋǝmwađini alo, walla aŋiđǝni ŋen ŋero ŋǝbarna ŋǝleđa, walla aŋiđǝnṯi ŋen ŋǝgera đamǝṯia đǝlëɽǝŋu, walla aŋëbini eŋen apwaiya. Ađuna 6. Leđa pređ ŋen ŋaŋǝra ṯa aliđǝnṯi ŋen ŋǝrcađaṯo ṯa aŋiđǝnṯi eđa gǝnǝŋ ndǝ gënǝŋu gafo alganun nëiñua. Ađuna 7. Leđa pređ laɽǝwaṯo eŋen alganun nëiñua, na lënǝŋulu pređ ŋen ŋǝrcađaṯo ṯa alfiđi ŋen ŋero ŋǝmǝlađia eđakamǝđia. Na lënǝŋulu com ŋen ŋaŋǝra ṯa alfiđi đǝbǝɽijǝniano đaɽǝwaṯo alganun nëiñua đǝpeiđia leđano đero, ŋen iŋi ŋagera ŋen ŋǝđǝlwaɽa pǝlelo đalo iđi, na ŋagia ŋen ŋǝđǝbwaiđia eŋen ŋǝđakarnǝđiano. Ađuna 8. Leđa pređ ŋen ŋǝrcađaṯo ṯa alfiđi đakǝmia đaŋǝra enǝlǝŋ nakǝmǝđia nirnuŋ igi ndǝfo, ndǝ eđa gǝnǝŋ giđǝnṯu ŋen ŋabǝɽaŋǝno eŋen iŋi ŋaɽo ađuna, eŋen ŋǝrcađaṯo ṯa aŋfiđi eŋen iŋi ŋafo idastur walla igalganun. Ađuna 9. Ŋen ŋero ŋaŋǝra ṯa eđa gǝnǝŋ aŋëndǝni mǝɽǝmǝɽeñ, walla aŋǝđurini liga lobǝlano walla lwalano đakǝmia đero, walla aŋǝmiñǝni walla aŋǝlëldiñǝni irnuŋ gǝlëɽǝŋu, aŋǝđweini ŋwala ŋamǝɽaŋa. Ađuna 10. Leđa pređ lerṯo ŋen ŋaɽǝwaṯo ṯa đǝskinia eđen ađǝnanweini nǝlǝŋ nëiñua nakamǝđia nalmakǝma yero yeberṯa ŋǝlǝŋe ŋwomǝn ŋuđǝru ilëđu na yuđǝrwaṯo yetǝɽe, ŋen ŋanṯa nǝlǝŋ nakamǝđia anǝlakǝmǝđiṯi ŋenŋa ŋuđǝrwaṯo iŋi ŋǝrcađaṯo ṯa alfiđi eŋen pređ iŋi lënǝŋulu lǝskinau. Ađuna 11. Ŋumaṯa 1. Eđa gǝnǝŋ gëndǝnu walla gǝskinu ŋenŋa ŋǝnǝŋ, gënǝŋu gumađeini ṯa gero mǝnnano mǝldin, na ŋen iŋi gǝskiniya aŋǝmasaṯe almakǝma nëiñua isi yaɽǝwađaṯo ṯa aiyǝmanaice liga ṯa aŋopǝṯe etam gǝlëɽǝŋu. Ŋumaṯa 2. Eđa gero gǝnǝŋ giđi aŋakǝmǝni ŋen ŋanṯa gënǝŋu gatwođo walla gero gatwođa ŋǝmëɽriaŋa ŋǝnǝŋ, illi ndǝ ŋǝmëɽria ŋakǝl ŋumađeinu ṯa ŋaɽo đǝkera ŋen ŋalganun yǝleđa lirnuŋ iliga đurri ildi eđa giđiṯau walla gero gëbǝđia ŋen ŋakǝl. Na eđa gǝnǝŋ aŋerṯe gëkǝmǝnia ŋenŋa ŋamiñǝđialo eŋen iŋi ŋǝrcađaṯo ṯa aŋǝyëkǝmǝni iliga ildi gafo giđiṯau mǝnna gakǝl. Ađuna 12. Ŋen ŋero ŋaŋǝra ṯa eđa gǝnǝŋ aŋënṯi eŋen ŋeđa gwomǝn mǝɽǝmǝɽeñ, walla aŋënṯi eŋen ŋeɽa gǝlëɽǝŋu, walla ekal isi gafau, walla aŋënṯi eŋen iŋi leđa laiyarrǝŋǝnǝđia. Na eđa gǝnǝŋ aŋerṯe gǝđama đamia đeđa gwomǝn na đaŋǝra đǝlëɽǝŋu. Leđa pređ lerṯo ŋen đeṯam ṯa alganun aiyǝlǝrǝmṯe eŋen iŋi ŋǝđǝrnṯia eŋen ŋeđa gǝnǝŋ walla đǝđama eđa. Ađuna 13. Ŋumaṯa 1. Leđa pređ ŋen ŋaŋen đeṯam ṯa alakaldaice alo irnuŋ ɽetǝɽeto alëbǝreini alo. Na ŋen ŋǝnǝŋ aŋerṯe ŋǝtriṯia eđa gǝnǝŋ ṯa aŋfeṯe irnuŋ igi gwonaṯa alo eraɽiaŋ rirnuŋ gǝlëɽǝŋu. Ŋumaṯa 2. Leđa pređ ŋen ŋaŋen đeṯam ṯa almamiñe na alerldeṯe irnuŋ ndëuwǝr egen, na alokoɽǝbaṯa irnuŋ egen ŋen ŋero ŋǝnǝŋ ŋǝlǝđǝrna walla ŋǝltriṯia. Ađuna 14. Ŋumaṯa 1. Leđa pređ ŋen ŋaŋen na ŋǝrcađaṯo ṯa ndǝ lananeini ŋen ŋubwa ŋabǝɽaŋǝno irnuŋ egen, algagwonde ŋen ṯa alaldiñǝṯe irnuŋ gǝrto ŋen ŋanṯa alwabǝrđeini na alufiđi đǝmiñǝniano. Ŋumaṯa 2. Ŋen iŋi ŋǝrcađaṯo ṯa aŋiđǝnṯi leđa ŋaber ŋamǝđaṯa eđa gǝnǝŋ ndǝ gënǝŋu gǝmameinu nalmakǝma ŋenŋa ŋǝrto ŋerṯa ŋǝŋamǝđa, walla ndǝ gënǝŋu gatwođo ŋǝmëɽriaŋa ŋǝnǝŋ ŋamǝlađo eŋen ŋalganun yǝleđa ildi lǝrreiđu ŋen na eŋen iŋi ndakëɽu. Ađuna 15. Ŋumaṯa 1. Leđa pređ ŋen ŋaŋen đeṯam ṯa eđa gǝnǝŋ aŋerṯe jinsiya. Ŋumaṯa 2. Ŋen ŋafo mǝnnǝŋ ṯa eđa gǝnǝŋ aŋǝmuɽeini jinsiya ŋabǝɽaŋa, walla aŋerṯe gǝbaŋǝnṯia ndǝ gënǝŋu gwonaṯa gǝmǝlëđia jinsiya alo ilëɽǝŋu.